Tu zingsang i bulphuh Lai Siangtho ahi Korin nihna a lian 2 a neu 14 panin ah 16na ciang hong sim ning. Ahi zongin Pasian tungah lungdam mahmah nading thu a om hi. Khrih tawh ka kipawlna hangun gualzawhna tawh Khrih a paina khempeuh ah Pasian in kote hong zuisak hi. Mun khempeuh ah paknamtui a kizelh bangin Khrih thutheihna a kizelsak dingin Pasian in kote hong zang hi. Hotkhiatna a ngah mite le a ngah lo mite lakah kote pen Khrih in Pasian tungah a piak paknamtui tawh ka kibang uh hi. Tua a nam pen thu um lo mite adingin mi a sisak thei a nam khauh mahmah hi a, hotkhiatna a ngah mite adingin mi a hingsak thei a namtui mahmah ahi hi. Hih nasepna a sem dingin kua kilawm ahi hiam? I simkhiat Topa kammal i tanciat ding Topa in a thakin ah thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Tu zingsang hiah Mercy Tuiphum pawlpi ah kikhawm hong pai nu le pa, u le nau, mimal kim khat ciat Topa in tuni hih biakpiakna mun i zotna hangin ah i pai lam le i ciah lam kibang lo in, i ciah lam ciangin ah ama hoihna khat teltel a musa in inn lam a zuan dingin ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni hih bangin ah Mercy Tuiphum pawlpi ah Topa hoihna pulak thei dingin ah hunpha ngah ka hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam a, hunpha hong pia i biak Pasian in minthanna le vangliatna khempeuh tang ta hen. Tua banah, hih gospel pai ding ciangin ah hih munah hun zang ding a hong seh mate ka OBP te tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah ing cih ka lungdamna pulak nuam ing. Tua ciangin ah gospel pai ding cih ciangin ah hun hong awn pawlpi sia, siama, upa, makai mimal kim khat ciat tungah zong lungdam mahmah hi cih ka lungdamna hih mun panin ah hong pulak nuam ing. Kote pawl pen lungdam koh phat huai mahmah e, bang hang hiam cihleh ko pawl pen kisehna om kei le sapna ngah pahpah lo pawl kaih ciang mahmah ko a ding pen hih bangah khat veivei i kiseh zong pen thupi mahmah ih cianga, lungdam phadiak ing ci maw, ka lungdamna kipulak nuam. Hiah siama Zobawite khawng le tu mai kal sung mai kal sungah a thugen nading pen tansi diudeu e maw. Ei, kum thum bang om, tua bang hong sam om mel lo ih cia hong kiseh sunsun pen lawptaka mate a kisang hi mai inah, tua pen lungdam mahmah hi cih tua ka lungdamna a pulak nuam hing. Inah, tuninah a diakinah hih banga i nungah title tawh mate hun zang dingte min, i thulu hong suansaka vina hih pen ka hun zat sunsun ah a khat veina hi pah. Inah nakpi takinah lungdam thupi sa ngiat ding maw. Inah, hih ka muh ciang bang kei le kei pen ki-angtang peuhmah e maw, kei le kei, bang ci ding hia, thugen siama minthang mahmah dan a kingaihsun phial e maw. Pawlpite zong vaihawm siam sa mahmah ing maw. Hinah tua pen nakpi takinah thupi mahmah hinah ei, kote banga bangmah lote hih danah nong pahtawi uh ciang pen pawlpi i thupitna pen kilang semsem e maw. Hinah tua pen vaihawmna pen nakpi takinah thupi sa mahmah ing. Tuni hih ko khangno gospel-te kong paina uh hun le Leprosy Sunday hun tawh zong kituak ahih cianginah ka thugen dingah ka kiginna bel hih phak tawh kisai om vet kei inah, ahi hanginah phak nipi ahih ciah phak thu zong maw tawmkhat gen nuam ing. Hinah ka hun pen ka sehseh ciang ko leipi ah bang kikhawm leng tun pen kikhop man khinah an zong kine khinah nuamtakah kici hi uh yau ta ding e. Tun ei a pen hun zat kipanpan hi mawk inah. Ahiang, mipite zong ong telsiam mahmah ning inla, kei zong ahi thei bangin ah hong gen ning. Inah, Leprosy Sunday ni-ah, ei lamah pen hih phak cih tawh kisai pen zazaina ahi hanginah a mu taktak ding kitawm mahmah ding mate hinah, hih phak natna tawh kisai pen i Lai Siangtho sungah en leng Thuciam Lui hunah phak natna a nei mite pen Pasian i samsiatna a thuak cih bangin le Pasian i danpiatna a thuakten phak natna a na ngah, Pasian in phaksak ci mai ni maw? Hinah, ahi hanginah Thuciam Thak hun hong tun cianginah Topa Jesu inah tua phak natna a ngahte tungah damna a piakna pen nanah kimukik thei e maw? Hinah damsakna lamah hong paikik i thu pen hong kikhel toto. Tua tawh kisai inah, hih phak natna pen leitung mun tuamtuam a kizel inah i Kawlgam sungah zong hih phak natna tawh kisai a ngahkha i nu i unau tampitak om inah, tuate noptuam nading en hih banginah nipi i bawlsa sumpi donsak pen nakpitakinah thupi hi hinah, hih phak natna a nei mite a veihuai dan pen a gei-ah mukha ngei kaih cianga maw hinah, 2013 kuminah Mawlamyai lamah ka sangkah lai unah ko Cimnuai innkuante excursion inah ka paikha uh a, tuah Mawlamyai ah ka tun uh cianginah munte i zumah tung inah tua pana liklai i pai kawikawi inah tua le thu-um mite lakah khat pen tua phak zato ah a sem siamah khat om hinah tua nun hong paipih e hinah, hih Mawlamyai a phak zato bang pen Khristiante i missionary te i hong patkhiat ci dih maw hinah, tua pen tui tan ciang dong mah a kisem toto suak inah, a gei paninah hih phak natna ngahte i muh cianginah hehpihhuai ka lungsim sungah hong nak khoih kha mahmah e maw hinah, amau pen a khut a kheu khawng pen kim nawn lo a om gawp mang e. A khut, ei a bang tun Pasian thupha tawh i khut i khe, i khut me khe mete kim mate hinah, amau hih natna a thuakte pen a natna a dam khit uh cianginah a aayung co inah bangmah na sem nawn lo. A khut a khete, bang ci ding ia, ei bel hih takah hih dah kitang thei inah ling khat peuh khawng hi nawh hong sun kha le pen a nat lam kithei mate hinah, a iang tua phak natna a dam khinten zong pen tua aayung cawten na sem nawn lo inah, a khut a kheten tua bang natna phawk kha nawn lo inah, hih a khut a khe tawng cih pen a yoga hanga tawng hi lo inah, amau i aayung caw in bangmah na sem nawn lo ahih cianga amau le amau bang a ci tam cia a khut a khe khawng uh a kitan hinah, tua pen khut tawng khe tawng khawnga om ahihna thu pen a siamahten hong sinpia e maw hinah, tua cianginah amau zong pen tua bang a hih khit uh cianginah mi lakah pen a kihel ding uh pen nuamsa lo e pa, kuaman bangmah a cih lo hanginah amaute i lungsim sungah amau le amau pen lungneuna tampitak nei inah, bang ci, saikhu daung mahmah ci ni maw hinah, tua pen kei i muhzalna kong gennopna pak hi. Tua hinah tuninah hih phak nipi ni-ah, hih amau tua banginah natna a thuak mite a dinginah eiten i piakkhiatna banah a tawntunginah ci keng khat veivei cianginah, i thunget cianginah thungetna i phawksak ding tuninah a kicial nuam hi. Hinah Kawlgamah, a beisa hunah i kumpiten i gam sungah tua bang natnate om nawn lo hi cinah pulakna om sam zongin ahi hanginah i gam sungah beisiang nai lo inah tua banginah natna a thuak lai i sanggam i nu i pa mi tampitak om lai ahih maninah, dena kong pulaksa om mah banginah tuni phak nipi ninah, eiten i piakkhiatna banah thungetna a zong i phawksak ding hih mun paninah a kizawn nuam hiang. Tua pen phak nipi tawh kisai ka gennopna a bei hisak pah ni maw hinah, tuninah kei zong ka kigin pen ka lai ka khetkhet le laimal dal thum bang pha i ciam maw hinah, damtaka hong gen hiathiat leng bel nasia mahmah ding e maw hinah. Khatvei Tonzang lamah ci, pawlpi khatah, mi khat inah lasa ci e ve maw. Lasa inah aman tha ngah lua e, a lasapan tha ngah lua inah, tua ciangah la dawng khat sa inah, tangah pen aman a sapan tha ngah lua ih cianga, tua ciangah dawng khat hong sa lai ning a cih leh a siapan a ngiat ngiat a cih mah. Tuni pen no na thanga kei zong ken kei kiging teng mah zong pen deihtakinah hong gen ngiatngiat leng maw hinah. Hoih bek khom khat om ding hi cih maw, tua kipulak nuam hang e. Tua bel bangci i muh a suak khak leh cia mate, i khanlawh nadinga khanlawh za a pepak hi ang e hinah. A hiang tua zah piang sawt sam kei ning. Hinah, tuni i gennop thubulpi penah Khrih i gimnamtui hinah. A Mangkam inah ci se leng the aroma of Christ mate hinah. Hih kammal pen i mu ngeina i pawlpi sungah. Hinah, hih tuni i thubulphuh Lai Siangtho mate, Korin nihna a lian 2 a neu 15 cih thubulphuh Lai Siangtho mun dang khawngah a mu ngei kha i om hia? Ken bel mu mahmah dinga ong lamen kai ve. Bang hang hiam cihleh KBBC khangnote in puan nih vei tak fan kizongsak mate. Aina hinah, tua i thubulphuh hi ngiat ai ve maw hinah. Tuni zong ong silh zong kei muh lian bel khat om lian ei, ua i sanggampa mate, ua, Happy na tawh ong ding to pak le a min thei kei pak ing. Hi na, i puan zong ciawn ya hi pah ding. I thulu lian maw. Aroma of Christ, hi na, Korin nihna a lian nih a neu 15, hi na. Tua pen, tuni thubulphuh pen kuama ong sawl zong hi lo, hi na, kuama ong piak zong hi lo, hi na. Tukum pen youth conference nei thei leng hih thubulphuh a mate, hih thulu tawh youth conference neih ding cih ciangin ah ka lungsim sungah hih kammal pen ten cihtakin ah ong teng in ah, hih tuni hih takah hun ngah ding ka cih ciang zong hih mahmah gen ding nakpitakin ah ka lungsim sungah ong suak hi. A hiang ka gen ding pen hamsa sa, hih thu tawh kisai lian pen eimi thugenna sungah kitam gen khol lo ci ni mate, kizamun khol lo hi na. Hih takah i Lai Siangtho sungah bel hih aroma of Christ pen, dena i sim ei kammal Lai Siangtho sungah Khazih i paknamtui ci e maw, hi na. A hiang tuni na ken kong piakna ahih leh bel Khazih i gimnamtui cih tawh, tuni na tua nuai-ah tawmkhat lungngai dingin ah deih hang. Hi na, hih thu tawh kisai pen, tuni i thugen nading bulpi ah ka deihna bel a thupi penpen a tawpna khat bek hi ziau e maw. A hiangin ah tua tawmkhat hih Korin nihna a lian nih a neu 14 panin ah 16 thung su, su pen bang ci kha dektak hang, a thu pen bang hiam cihleh i hih masia 15 kuma gospel kong pai lai, no bel tua lai nong thei uh tam, MIT Cimnuai innkuan tawh gospel ong pai na, tua nitak a piazat ong lak kei kai ve, tua lai Teizang kam tawh thu gen ziahziah khaih cianga maw. E na, na phawk lai uh tam tua lai a maw. E, tua ih cianga a tamzaw zong Teizang kam kizang om aih cianga kong muh ciang kei zong ka kam sung pan Teizang kam ong suak kha dektak hi ei maw. Hi na, hih Korin nihna a lian nih a neu 14 panin ah 16 thung sunga thu pen, thuthuk tampi tak na na om e maw. Hi na, hih takah hih tua tangthum bek hi na, tua a tangthum Paul in a genna thu a masa in ah tawmcik le khat amah i genteh nopna thu gen nuam masa hi ang. Hi na, hih Lai Siangtho hih tangmun lian pen thuhaksa mahmah tawh kibang hi na, hih takah Paul in ah hih Khazih i gimnamtui pen bang tawh na na genteh hiam cihleh tua laitakin ah amau i ki-ukna ochop hi pen Rom kumpi i ukna nuai-ah om ahih manun ah Rom kumpite i ki-ukna tawh kisai, tua aman a mit kha mu ahih manin ah tua Rom kumpite i gamtatzia tawh a genteh nopna khat na na hi hi. Tua a gamtatzia pen bang tawh na na genteh nuam hiam cihleh amau tua hun laitakin ah Rom kumpite in gal a zawh ciangin ah galsimna panin ah ong ciah in ah gal a zawh ciangin ah a kipahtawina, a kipahtawi ciangin ah a kihal paknamtui, mate, gimnamtuite kihalna tawh hih Khazih i gimnamtui ahihna pen na na genteh e maw? Hinah hih takah Rom-te i kipahtawina pen nakpitakinah nasia mahmah hi. Hinah hih Rom galkap mangten tua banginah gal zo cih cianginah pen a gal pen a maimai hi lo. A tawm penpen a gal mi a gal thah uh a tawm pen mi 5000 pha ding maw? Mi 5000 pha ding. Tua khit cianginah hih a gal mite pen a gam sung mite hi lo ding, tualgal hi lo ding mate. Mun midang gamdanga om midangte gal hi ngiat ding mate. Bang dana ci ding ia gamdanga mite hi ngiat ding a do uh gal pen. Tua cianginah tua a zawhna uh pen, tulaitakinah genteh bang ei gam tawh gen leng hih sakhan khat teng hinah a dang sakhan teng ding tampitak om lai cih dan hi lo hinah tua a zawhna uh gam uh pen gal pen zo kiuhkeuh ding. A dang om nawn lo ding tua cianginah tua a zawhna gam uh a pen daihna om ngiat ding maw? Hinah tua banginah gal zo a ong ciah galkap mangte a kipahtawi, tua banginah gal zo a ong ciah cianginah, tua galkap mangpa pen a kipahtawi na ding naseppi tak a om e maw? A sin amau thukhunzia tampitak nei ci ni maw? Hinah tua banginah gal zo a ong ciah cianginah tua Rom kumpi galkap mangpa pen a kipahtawi dan pen khatna ah, bang ci ding ia a galmatte uh ong pai mate. Tua a galmatte ong pai khit cianginah tua a nungah siampiten ong pai inah, tua khit ciangah tua siampiten paknamtui hal mate. Tua khit cianginah tua a paknamtui nungah amah tawh gal a kuankhawm a galkapte ong pai inah, tua khit cianginah tua a gal zo tatmupa pen a nungah ong pai ngiat mate. Hinah cih banginah, tua ciang tua ong pai inah tua cianginah siampite inah tua pak gimnam ong hal inah ong hal cianginah tua a khute pen hih a galmatte in lah a gimnamtui pen ngah, tua cianginah a nungah pahtawina a ngah dingte in lah a gim lah ngah inah. Hinah hih gim a zak uh cianginah pen amau i lungtangah bang om hiam cihleh galmatte in pen amau a ding a kitheihna pen amau pen a sawt lo inah sita ding mate, kithatta ding cih hih gimnam tungtawninah kithei kha. Tua cianginah hih gimnam tungtawninah gal zo a ong ciahte in lah lungdamna nopsakna ngah ahihna thu pen tua pen Paul inah na na genteh a gentehna thu ahihna tua pen lungdamna thu tawh na na genteh hi mate. Hinah hih Khazih gimnamtui cih pen Jesu i ong hotkhiatna thu ahihna mate. Hinah hih pen a sang mite a ding lungnopna le daihna mailamah lametna a omna hih lungdamna thu Khazih gimnamtui a sang lote a ding pen mailamah nikhat ni ciang tulaitak hih banginah i om liau lo hang nikhat ni cianginah thukhenna thuak ding ei a dinginah lauhuai ahihna thu, tua banginah Paul inah a na genkakna thu khat ahihna tua pen a tangthu tawmno cilik khat pulak nuam hang ei. Tua pen ken ka gelhna hileh laimai khat le lang bang paina gensiam kengna a iang tua pen tua zah tawh mansak hi ni. Inah tuinah thupat nadingah hih gimnamtui cih tawh kisai tawm cilik khat genna i thupatna ah gen nuam khatah, eite khempeuh inn nei vive ei ve mate. Hinah inn a bit mahmah inn a hoih mahmah khat sungah ci mai pak ni maw? Ei pen a lamsiau ding dana kingaihsun le tua inn sungah bit mahmah la hoih mahmah tua inn sungah pak a hoih mahmah a gimnamtui nana om ding mate. Hinah tua khit cianginah nek theih lim mahmah gimnam viauviau mate. Hinah ei Kawlpi a bang hileh i theih mahmah ding Kawl veng khawng a vak leng an nek hun laitak hileh ngapik a kang laitak khawng hileh mate. Ngapik gim pen nam viauviau mate. Tua bang ei zong i gil kial pian le zakha le i gil kial mahmah inah lim tuak kisa mahmah e mate. Hinah tua banga tua inn hoih sungah tua bang gimnam tuamtuam a hoih tampitak omna sungah ei bang a lut dinginah kituat leng lamsiau a kingaihsun pak leng mate. Hinah tua khan buppi pen tua a namtui nan kizel inah i omdan khat ong nuam mahmah inah i lungsim zong kinosuah mahmah mate. Hinah tua pen gimnamtui i. Tua cianginah tua gimnam no khat inah tua innkhan khat sung i hoihna ah bangci ding ia, lei thuh pen kikhelsak inah omdan pen ong nuamsak mahmah. Tua mah banginah sawltak Paul inah Khristiante pen i sepna i bawlna khempeuh ah Khrist gimnamtui mate, eite zong pen Khrist gimnamtui a kizelsak dingte i hihna a gentehna, hih i sim Lai Siangtho sungah mu thei hi a. Tu laitakinah i kim le pam ah, i inn sungah, i pawlpi sungah, i nasepna mun peuhpeuh ah eite inah bang gimnamtui, eite i gimnam pen bang gimnam i kizelsak hiam cih pen tuni inah i thupatna ah i question pi ding, i main problem pi ding mate, tua khat a pulak nuam. Ei i gimnam e le i kim i pam a dinginah bang gimnam i namsak kha hiam cih pen, tua pen i kingaihsut ding, tua pen a pulak nuam hang ei. Hinah hih i nuntakna, hih gimnamtui i ngah theihna, hih gimnamtui i a bulpi pen kua hiam cih leh Khazih ahihna thu tuni inah pulak nuam hi hang. Khazih mahmah hi. Hinah Paul mahmah inah zong hih takah a genna i et ciang, den ah i simna Lai Siangtho sung i et cianginah Korin nihna a lian 2 a neu 14 sungah a na genna om mah bangin, hih Khazih pen gimnamtui i bulpi hi inah, tua amaute pen tua a gimnamtui a kizelsakte ahihna thu pen a genna na na mu thei hi hang. Hinah tua cianginah tua sung mahmah Paul in na na gen lai inah, tua Khazih pen gimnamtui ahih banah Paul-te i nasep pen tua Khazih i gimnamtuina pen mite theih dinginah a kizelsak kawikawi tua a nasemte ahihna a genna pen na na kimukhia thei lai hi. Hinah i nuntakna khat veve, ei bang deuhdeuh hih gimnamtui tawh kisai ka gen ciang kei bang ka phawk phat deuh mahmah pen bang hiam cih leh, ei i pianpih i gim pen namtui vet lo e, mihingte. Leitungah mipilte'n a kankan cianginah bang na na mukhia hiam cih leh, leitungah tadawa lakah a namsia penpen mihingte ci mawk a ve, i tua i sangte ia. Tun i inn nungah i khawi i vokte kisil ngei lo ahi ve mawte, namsia ci. Mihingte ni khat a tawm pen khat vei ta kisil ahi ve maw. Tawmkhat sem pen i khua ul luang leh namtui kisa hi a. Namtui kisa het lo e maw. Tua nangawn a kisilsilte ahi ve maw. Hi in ah tua i gimnam pen a hoih nadinga kizem in ah zimui khawng, kei bang zimui deih mahmah e maw. Hi in ah tua pen ka deih mahmahna pen bang hang, kei a deih lua taktak zong hi tawh la, ka gim pen namsia kisa lua kha hi ta, tua ka gimnam ka sel nadinga zimui deih mahmah hi pong mawk e maw. Cih dan khat hi in ah, mihingte i hihna limlim pen i gim pen kinamsia hi in ah, tua hi in ah hih i mihing nuntakna zong i namsiatna i sel nading pen zimui khawng kideih mahmah thei ahi ve maw. Tua dan khat. Tua mah bangin ah, hih gimnamtui nading tawh kisai in ah i bulpi pen Khazih ahihna thu tuni thukhatna a pulak nuam pah hi a ngei. Hi in ah tua ciangin ah, tua Khazih, hih gimnamtui i nuntakna, gimnamtuina i neih theih nadingin ah Khazih pen i nuntakna a masa penpen in ah i neih masak a, Khazih sungah ei om a, i sungah amah Kha Siangtho hong om ding pen nakpi takin ah a kisap mahmahna thu tuni in ah a pulak nuam. Tua pen Lungdamna John a lian li a neu ngana sungah sim le hangin ah Jesu in ah bang na na ci hiam, keimah in ah lenggui ka hi hi mawte, note pen a hiang na hi uh hi. Lenggui le a hiang a kizop ciang bekin ah gah tampi gah thei pan ding hi na na ci hi mawte. Hi in ah tuni in ah i bulpi, i namtui theih nading a masa pen i bulpi Khazih sungah eite'n bit takin ah i om a mawte, i sungah tua Khazih i hong ompihna Kha Siangtho hong om ding a kisam ahihna thu, i thugenna ah thukhatna gen nuam hi hang. Tua ciangin ah hih gimnamtuina i neih theihna, hih gimnamtuina i ngah theihna hi in ah thatang hat thu suang lo in ah, bang ci hiam cih leh, bang nei hiam cih leh, itna hi ci mawk ahi ve. Itna. I gimnamtui nading itna. Tu laitakin ah gentehna khat in ah gen pak leng. i pawlpi sungah Sia Khaipi, genteh pak ni maw, ei mut hak leh, Sia Khaipi. Sia Khaipi pen sum hau mahmah ding ahi ve maw. Hei na, Sia Khai, a genteh nai, a taktaka zong nei mah ei maw, tun sum a kolkol ta ei maw, Sia Khaipi in. Sum hau mahmah ci pak ni ei maw, hei na. Sia Khaipi in a sum hau cihtakin a hau. Sum bang a koih nading thei lo in a, sum tungah ihmu, a mate. Hau mahmah ding ci mai pak ni. A hiangin a amah pen cil mahmah leh. Tua pen, ei a dingin a bang phattuamna om tam. Om vet lo ei ve maw. Ei, ua pa hau hang cil mahmah Sia Khaipi kicil ding ei maw. Ai ne Sia Khaipi in itna le hehpihna na nei mahmah ding na tuate pen. Eite tungah hong pia khia ziahziah le bang a ci tam. Ei i heh tam, i lung a dam tam. I lungdam ding mate, hina itna maw. Hina itna. Hih gimnamtui a bulpi pen itna hi. Itna pen leitungah a kilunggulh penpen ahi ve. Aina khat veivei hauhna lunggulh mang. A hiangin a tua hauhna a hau mahmah khat pen itna ngah vet kei le amah i nuntakna zong a deih peuh om tuan lo e. Mi kim in a i kisap taktak pen itna na hi zaw ahi ve. A diakdiak khangnote bang itna kisam lua mate. Thawn Kham in bang pen a la na pua, itna gilkial dangtakin lunglelak a om laitak ci ahi ve maw. Itna lunggulh lua ahi ve maw, hena. Ulian pu nang ei le itna na kisam ngei a. Itna pen a kisam mahmah na hi maw. I khangno lai bang mate. Itna khat i ngah nading pen en itna lunggulh mahmah ina. Tua i lunggulhte tung panin a itna ngah kik kei leng bel a nop loh dan mate. Na thuak kha ngei uh la no. En itna lunggulh mahmah mate hina khangnote bang. Tua i lunggulh mahmah nu, i lunggulh mahmah pa kiang panin a ei lamet dan a na itna i ngah kik kei le bel a nop loh dan bel maw. A nop loh dan, kuama theih lohpi a an zong kiduh lo ei. Tua bang a tuak kha i om ngei hia. Ken bel tuak kha ngei kei ngei, mi tuakna ka cihna hi. Tua bang kici e maw, hinah itna pen. Tua laitaka itna i lunggulh mahmah laitak itna ngah leng pen a nuam mahmah ding e. Leitungah ei a ding tehpih theih nading bangmah om lo e maw. Hinah itna a thupit mahmahna tuninah a gen nuam kik hiang. Hinah a nihna i gen nop pen hih gimnamtui i neihna kilatna itna mate, itna i neih ding, itna tawh i nuntak ding, itna tungah mite tungah i lakkhiat ding, en i lunggulh mah banginah a kisam mite tungah itna i piakkhiat zawh ding pen hih Khazih i gimnamna inah tua ong pulak nopna thu hi inah. Hih itna i cihna pen a, Mangten a gen om mah bang kammal khat, action is louder than speech cih mah. Hih itna neihna tawh nuntakna cihna i kampi bek tawh gen khiakhia lo, i nuntakna tawh mate, i kim i pamah, i innkuan sungah, i pawlpi sungah mate, khat peuhpeuh itna ne i lakkhiat ding tua pen a thupi mahmah ahihna thu a tuninah pulak nuam. Hinah hih itna ne i nuntakna le i nuntakna le ei pen tua i gim pen ong namtui deudeu ta hi maw, kai maw. Tua itna i lakna hih gim namtuina kilatna. Tua cianginah hih gimnamtui i huzap ong lak thu khat pen bang hiam cihleh sihna le nuntakna mate, sihna le nuntakna hinah a, Paul inah a gen mah banginah denah i sim Lai Siangtho tawh hih Khazih gimnamtui a sang mite a dinginah amau a ding Khazih gimnamtui a cih cianginah bang a gen kik nuam hiam cih Khazih ong hotkhiatna thu mate. Ong hotkhiatna thu a sang mite a dinginah mailam amaute a dinginah hotkhiatna a ngah lam kitel. Tua cianginah lametna a neihna uh mate, mailam bang piang cih lametna nei lungkil lo. Tua cianginah a nuntakna uah nopsakna a ngahna pen a kitelna hih gimnamtui i huzap ci ni maw. Tua pulak nuam hang. Tua cianginah a langkhat lamah a lauhuai mah hih gimnamtui ong theihsak thu pen a sang lo mite a dinginah amau a ding pen tawntung a dinginah a lauhuai mahmah ahihna mate. Thukhenna, ni khat ni cianginah thukhenna tawntung a ding, thukhenna thuak ding ahih lam pen ong kilangsak ahi hi. Hinah tua banginah hih gim a namtui mahmah Khazih i gim namtui eite hong phawksak thu nih banah eite in tua thu i theih khit ciang ei Khristiante i vaipuak pen bang hi ding hiam cihleh tua Khazih i gim namtui pen eite in i kizelhsak ding tua pen ei i vaipuak hong hi ding hi. Tua pen Korin masa a lian khat a neu thum gukna sungah Paul inah a na genna om mah bang tua Khazih a gim namtuina pen eite in i kizelhsak a i nuntakna ah le tua pen bang na ci hiam cihleh Pasian kiangah tua bangin i nuntakna ah le ei i nuntakna pen Pasian kiang a kipia i theih loh kal inah tua bangin i nuntakna pen Pasian adinginah a gim namtui mahmah biakpiakna inah Pasian inah hong sang ahihna thu pen Paul inah a genna thu pen na na kimu thei hi. Tua cianginah hih namtuina tawh kisai mate tua a gen uh. Tua cianginah a lina hih biakpiakna namtui pen ah dena i gensa om mah banginah a thupi pen pen ah itna mate, itna tawh nuntakna ahi. Tua itna tawh i nuntak nading pen eite i pat tawm hi lo inah Pasian inah hong pat masa hi. Pasian inah Peter laikhak sungah a gen, John sungah a gen mah Pasian in eite hong it masa ahih maninah eite in amah a it thei i hi ci mate, John laikhak sungah na na kigen. Tua mah banginah Topa Jesu inah zong pen eite hong it mahmah ahih maninah eite in hotkhiatna i ngah theih nadinginah a nuntakna bupi pen nang le kei adingin hong kipiakkhiat inah tua biakpiakna a hong lakkhiatna pen Topa Jesu inah hong na na kipankhia hi. Hinah ei tua Khristiante in zong i nuntakna sungah, tua itna nei nuntakna i cih cianginah Pasian i hong thupiaknate obedient mate na khan thei a tua khit cianginah i kalsuan theih ding, itna i neihna na khan muh zong pen nakpi takinah thupi mahmah hi. Tua na khan muh i neih ciangin ah pen, tua in ah bang ci ding hia ei i sep, hih na khan muh tawh kisai pen i namtuina pen a diakdiakin ah ei hih pawlpi sung thu ahih ciangin ah pawlpi sung thu khat bek a zong genteh pak leng pen i sep i bawlna khempeuh ah kisang thei diamdiam a siate cih upate cih kisang thei a i hih ciangin ah nakpi takin ah i nasepna pen hong nuamtuam mahmah pah mate hi in ah i nasepna in ah zong pen lawhcinna hong ngah thei mate. Hi in ah a hiangin ah tua bangin ah i nuntakna tua bang na khan muh i neih kei a le pen i sep i bawlna khatpeuh zawh pen i lawhcing ding zah in ah kilawhcing zo lo mate hi in ah tua mah bangin ah ei Khristian thu um mite zong pen i nuntakna ah Pasian hong thupiakte mang ngiungiu a mate i na khan theih ding pen nakpi takin ah thupi mahmah hi. Hi in ah tua in ah khat veivei ciangin ah en pen Pasian thu sangin ah ei mihing ngaihsut tawmna thu tawh i kalsuan hun nakpi takin ah tam mahmah mate. Tua bang ciangin ah i phawk dingin ah a lauhuai mahmah khat ah bang hiam cihleh Paunak sungah a gen bang mihingte ngaihsutna thu tampi tak man a sak pente zong pen sihna a tunna lampi hi thei kha hi ci e maw. Hi in ah tua pen hi in ah Pasian i hong thupiakte i man theih nading i nuntakna bang kisam hiam cihleh i neu tungah kipan i theih zel i theih theihsa mate Lai Siangtho sim ding mah mate hi in ah nakpi taka kisam mahmah e maw. Hi in ah tua Lai Siangtho pen i sim ciangin ah bangci sim ding a hiang Khristian sungah a dahhuai mahmah khat om e. Lai Siangtho pen nak sim mahmah in ah tua a sim Lai Siangtho pen ama dingin ama nuntakna kipuahphat nadingin ah sim sawm lo in ah mi a kap theih nadingin ah Lai Siangtho sim tua pen lauhuai mahmah maw. Hi in ah Lai Siangtho i sim a leh ei i nuntakna i kipuahphat theih nading mate Pasian hong lamlahna i tel nading i sim ding pen nakpi takin ah thupi mahmah. Hi takah sia minthang khat i thugen ka thangah mahmah, Sia Kam Hau thugen tu lam lai tungah hong kilang mahmah khat e maw. Hi in ah tua pen ama thugen khat pen bang hiam cihleh Lai Siangtho pen simsim ding hi mai e maw. Bang simsim ding Lai Siangtho pen Hebrew sungah kigen lang nih a hiam namsau tawh kibang hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho pen i simsim nak le i lungtang pen aman ong na tattat ding ahi ve. Aina, hih Lai Siangtho sungah thu khempeuh a kicinga om hi ven. Pilna tawh kisai la om, innkuan nuntakna tawh kisai la om, gupkhiatna thu la om, sipuai i sep le sipuai tawh la kisai a thu om. En hoih takinah mi a ding sim lo ding, ei a ding sim ngiatngiat ding dena i gen, a ngiatngiat i cihna sim ngiatngiat ding maw? Sim ngiatngiat ding hi mai ve Lai Siangtho pen. Pawlkhat ten maw, Lai Siangtho tua banga sim leng hi zo takpi ding maw ci a muang lah khawng hi, i nuntakna ong puah phapha e maw? Tua khenah no nong up kei leh inn na tun uh ciah na sim ngiatngiat leu cin maw? Bible baih sam lo hi ei maw? Lai Siangtho sim maw? I sim cil bang maw? Sim ngiatngiat leng maw? I mut khawng suak ngaungau hi ei. Lususa khawng mah simsim lel ding maw? Simsim lel ding tua hileh, tua hinah a sungah amah lang nih hiam namsau bang aih ciah i nuntakna pen ong sui toto mawk e. Late nambat 119 tang 105na pen na thu pen lam hong lak ding meivak he ka paina lampi ahi hi ci mawk e maw? Hinah tua Pasian thu pen simsim ding na i lungtangah i kholh a le tua hinah pen i mailam kalsuan nading ong lamlak ding nanah hi toto mawk e. Hinah tua ciah Pasian deihna bangteng hiam cih pen mi gen hi lo a, en hih i sim Topa kammal tungtawn i nuntakna kithei tua mate. Hinah Pasian hoihna pen kizui toto thei ding. Ahihna thu pen tua tuninah a gen nuam hi a ngei. Hinah hih a namtui biakpiakna itna banah mate hih thumang takah mate Pasian lamlahna i zuih theih ding pen nakpi takinah biakpiakna namtui a kihel ahihna thu pulak nuam hang e. Hinah thukhupna lam ong tungsak ta ni ngei. Tapidawte i nuntakna ah gimnam kinei tek hi a, tua pen Khrist i gimnam tui maw, ahi kei leh leitung gimnam sia maw, khat zaw sangsang hi thei kha ding hi. Bangbang gimnam i phuaphial zonginah Pasian in ama namtuina tawh hong tuam a, leitungah itna, lungdamna, lametna, siangthonate a kizelsak dinginah nang le kei ong sam hi. Ci mate hinah Pasian inah pen tua ama hoihna pen a kizelsak, ei mihing hihna, i gimnam tuina, namtui lohna thupi kei mate, aman itna tak tawh ong sam inah tua ama i hoihnate pen a kizelsak dinginah nang le kei ong sam ahihna thu tuninah pulak nuam hang. Tua cianginah tuninah hih i thugenna tungtawninah tuninah i nuntakna mi khat peuhpeuh tawh i kimuh cianginah tua i kimuhpih minu mipa inah eite tung paninah bangdan gimnam a zakha uh tam cih khat zong mate ei le kei i kingaihsut ding. Tua cianginah a namtui mahmah ciangkang khatin inn khat sungah i gimnamna a kikhelsak theih mah bangin eite inah zong i nuntakna ah Khrih tawh i kizop taktak nak le i innkuan sung i nasepna khempeuh ah mite a dinginah a namtuite hong suaksak thei ding hi. Hinah tunin i thugen nop bulpi inah bang hiam cihleh tua gimnam tuina i neih theih nading a phungpi Khazih mahmah sungah ei om a mate, ei sungah ama Kha Siangtho ong om ding tuninah a kizawn nuam hi ang ei. Tua Khazih Kha Siangtho i nuntakna sungah ong omna kha le maw, i nuntakna ong kikhel dena i sim Lai Siangtho a kidawngah i sim pen i phawk lai hia? Kha Siangtho kha itna, lungdamna, lungduaina, mawhmaisakna cihte pen ong pai toto ding. Tua bang i nuntakna le eite i gim pen mihing i pianna tawh a namsia mahmah i phial zonginah tua i hoihnate, i namtuinate tua bang i nuntak cianginah ei pen mi lakah Khazih a dinginah a namtui mahmah gimnam biakpiakna pen a kisuak ding ahihna thu tuninah a kipulak nuam hi ang ei. Hinah ka tawp nadinginah khat ka gen nop lai khat bang hiam cihleh ka lungsim sungah hih gimnamtui thu tawh kisai bang gen ding ka hiam cih Pasian kiang thu ngen ka theih vet lo ka om laitakinah bang hiam cihleh Khazih gimnamtui inah a nuntakna tawh a lakkhia mi khat i thu thei kha ka hi ve. Tua pen ei tekin zong i theih ding, lai i ngah lai, zani zal nal nia mate, lai i ngah lai. September kha 11 ni a thupiang mate, leitung bup America a thupiang, thau tawh a kikaplum Charlie Kirk, i za, khangnote tamzaw in thei ding hi bang mate, i za kha ia ama thu. Thau tawh kikaplum hi maw, ka hi ve maw. Hinah ken hih ka gen ding thu pen ngaihsun, Topa ken bangci gen ding. Hinah ama i nuntakna in ong lak e. Ama pen lamdang ka sa, a sih ciangah ama thu thei kha pan e maw. Hinah tua ama kikap cih i theih ciangah ama wall sung i tolh leh a nuntakna pen na nasia lua e, na namtui lua e maw. Na namtui lua. Hinah ken bang ka ngaihsutna, no ngaihsutna tawh bangci tam thei keng inah, ken bel ka ngaihsutna ka siang gen mahmah e. US gamah tu laitakinah mi a tamzaw in liberal tawh nuntak ding mate, human right tampi tak kigen a, nu le nu mawhna, pa le pa omkhopna cih khawng mate tampi tak kigen inah, Pasian a zahtak a om lai mah tam ci inah, kei le kei, kei i om mun pan a ka lungngaih mahmah laitak a, hinah tua khangno mahmah i sanggampa, siapa Charlie Kirk pen amah Pasian mai-ah a gimnamtui ding a mate, na diding tiuteu inah Pasian hihna mate, Pasian i deih lohnate pen hangtakinah a na hilhna mate, a na hilh tiuteuna pen na na kimu kha mate, na na kimu kha inah, tua inah ka nuntakna tampi tak ong lawngsa. Hinah tuninah hih i gimnamtui inah, tuninah eite zong Paul uh mah banginah, tua a kisuam lumpa, Sia Charlie Kirk te mah banginah, khangnote mah a diakdiak i mailam nuntakna, i nuntakna pen a namtui theih nading mate, tua Pasian thu nungta mah nuntakpih tiuteu a mate, i upna thu pen hangsan taka mite lakah i pulak tiuteu ngam ding pen nakpi takinah thupi mahmah ding hi cih pen tuninah a gen nuam hi ang e. Hinah kei i kong kiginna pen tua teng hisak ni inah, tuninah i gen nop a bulpi penpen inah bang hiam cih khat vei ong gen phapha leh, i nuntakna Khazih i gimnamtui i kilatsak theih nadinginah ei sungah Khazih thu, Khazih Kha Siangtho ong om masa ding, ei ama sungah kiptakinah i om masak ding kisam hi. Tua i omna kha leh i nam pen, i gimnam pen ong namtui semsem ding hi. Tua lopi ah i hanciam sawm le kigim mahmah ding a, kibah lel ding a, kinamsia semsem ding hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah Khazih ki-uksak ni cih tuni ong kikhawmang pa i nu le pa, u le nau, mimal kim khat ciat ong zawn uh. I genkhiatna khempeuh Topa'n mimal kim khat ciat i tan ciat ding thupha ong pia ta hen. Amen.